kan saimong mga mabansay na kapaladan, na makautob man lugod kami kan samong mga katongdan sa buhay na ini, asin itukdo man samuya an dalan pasiring sa pagkabuhay na dai nin kasagkoran. Gibuha na makua niamo an samong kamuyangnahan sa buhay na ini, huli sa danay na pakikipag-ulay-ulay sa mahal na Dios. Gibuha na makaigwa kami nin bulanos na pagkawili sa pamibi, asin tabangi kami sa gabos na aldaw nin samuyang buhay, alagad orog na ngani sa laog kaining nobena, asin iabot mo kami kan mga karahayan asin mga balaog na samong hinahagad asin minamawot. Kun magkakanigo na orog na kamurawayan nin Dios sa samong kaomawan asin karahayan kan samong mga kalag. Awot pa. Digdi hagadon nin lambang saro an biyaya. Mauntok po kitang kadikit asin lambang saro po maghagad nin biyaya. Isusunod na naman ay ang ano kan goso. Hagadon ta an mga biyaya na satuyang pangangaipo sa aroaldaw. Lugod po, magdanay an satuyang pagkaburunyog, asin lugod po, Kagurangnan, sa likod na taon, darahon mo naman po an hilang na COVID-19, asin po, lugod, Kagurangnan, itaon mo samo an maray na buhay sa malaog na taon, an bilog po kaining pamilya, asin an lambang komunidad po, Kagurangnan, tabangi na po kami. Gosos. Gosos. O Clara, samuyang tingraw, mantang ginibo kang ilaw kan Trinidad Santang Mahal, suruga ining banwaan, makaligtas sa kasalan, magkamit kamurawayan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. An ina mong naghahadit na mag-aki nin masakit, binaritaan nin langit na mag-ugma siyang pirit, na magiging tiwasay, sarong ilaw na mabansay. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. An ina mong Hortelana, nin Dios pinasabungan siya, sa nangaran ka nin Clara, ilaw na orog kaogma, edad mo minsan lumbod pa, kabinian dinulot na. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Nagtalikod ka sa harong ta naglaog sa relihiyon, sa boot mo na utubon ki Kristong mahal na tugon, kaya ika nagin mahal na pano nin kabanalan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Pagkapobre, pagkabini, iyong kinuyog mo ngani, an pag-otob pang madali kan banal na gawi-gawi. Ika iyo bagang ilaw na sinunod nin kadaklan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Ginibo kang abadisa, kabalakidan na mongha, ta ikang modelo ninda sa pag-otob na maogma, asin gabos minagalang kan birtud mong kamahalan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Sa pamibi mong malaad an demonyo minadulag, ta dai makapahayag sa atubang mong mga ahas. Sa humildad, ika lamang an totoong ngangalasan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. An mahal na Santisimo na tinubong kan kamot mo, ilinigtas si kombento, kaiwal nin mga Moro, nagkahululog na pukan, nasulakan kaliwanggan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Huli sa naka-Santa Cruz, an demonyo natatakot, minadulag, minabuklos, huli kan saimong birtud, siring man an igwang hilang saimong pinaoomayan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Kaso magadan na ika, si Jesus asin Maria sinungko ika, rinanga, may birhenes pang kaiba. Dinapit kang daing liban, dinara sa pagkamuraway. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan. O Clara, samuyang tingraw, mantang ginibo kang ilaw kan Trinidad Santang Mahal, suruga ining banwaan, makaligtas sa kasalan, magkamit kamurawayan. O Clara, samuyang tingraw, suruga ining banwaan, magkamit kamurawayan. Antipona, Veni sponsa. Sponsa Christi, accipe coronam quam tibi Dominus praeparavit in aeternum. Diffusa est gratia in labiis tuis. Simbag: Propterea benedixit Deus in aeternum. Oremus. Exaudi nos, Deus salutaris noster, ut sicut de beatae Clarae virginis tuae festivitate gaudere, ita piae devotionis erudiamur affectu. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Yun na po. Sa pagtandaan, Santa Cruz, Kagurangnan niya, magsusugan kami sa mga. Sa ngaran nin Ama, nin Aki, nin Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan kong Jesu Cristo, Dios na totoo, asin tawo naman na totoo, kaggibo asin kagtubos sakuya, nagsusulsol ako nin totoong pagsulsol sa pagkasala ko saimo, asin huli ka sa banggitan nin pagka-Dios mo, huli man ka naman ang kaganahan, kaya magkaya mo ako nin totoong pagkakas, na dai na may pagkasala ko ngayon, asin pagkakay ko ngayon sa mga kailangan gabos, na ang pagkasala ko ang pagkakas. Kaheraki kami nindo, minsan na lamang samong mga kaugay niya mo nin boot. Kay gindoon samuya ang kamot kan Kagurangnan. Hilinga nindo an samong kadalitaan, siring sa kadagatan, nin samong pagtios, hari kamo pag-abala sa pagtabang samuya. Ta mayo kaming katabang, asin pinabayaan. Pag-umari kamo sa pagsanggawad sa samo, ta dai kami makakatabang sa samuya man sana. Pag-umari kamo na nagtios, kami dai masabing sakit. Kaheraki kami nindo, kamo na lamang ang mga kaugay niya mo boot. Ta ang kamot nin Kagurangnan, ginoon samuya. Pamibi sa ikaapat na aldaw. Diyos na makapangyarihan, na makangangalas ka na sa saimong mga santos, na huli sa saimong pagkaugay, nagmumuraway na sinda sa saimong kaibahan sa langit, nagngangayo-ngayo kami saimo, na huli na lamang kan mga kaogdan kan saimong mga santos, nangungurog na ngani saimong mahal na ina, si San Joaquin asin si Santa Ana, na hawason mo sa mga sakit na mga kaugay na kalag sa purgatoryo, asin makalaog sinda sa pagkamit sa kamurawayan na iyo ang kagarugaring saimo. Hinanyuga, Kagurangnan, ang inagrangay kan mga makaheherak na kalag, asin dilinga an saimong talinga sa saimong mga pagngangayo-ngayo, kundi na naman ka mga sakit na tinubos, na tinios kan saimong mamundoon na ina, kan madangog na idtong mga paglanghad na mga pag-ulog-ulog saimo kadtong mga tampalasan. O Jesus, na tuminubos samuya kapangyarihan kan bilog na impyerno, magdalita ka na ipagwaras mo samuya an saimong mga biyaya sa gabos na aldaw nin samong buhay. Alagad orog na ngani sa laog kaning nobena, asin iabot mo man ang mga karahayan na samong hinahagad asin minamao, kumbaga igwa sa saimong orog kamurawayan na kapangyarihan, na kaginhawahan kan mga kalag sa purgatoryo, asin karahayan kan samong mga kalag, auto. Digdi hagadon nin lambang saro ang biyaya. Ang kalag yun eh. Opo. Hindi siya. Pagdusay sa mga kalag. O mga nasasakitan asin mayong kaginhawahan na mga kalag, kaherakan logod kamo ni Jesu-Cristo huli sa saindong ipinangako asin nagadan sa krus, asin awot pa na logod, pabulosan kamo kan saiyang kahamahal-mahaling dugo. Ipinapakimaherak mi kamo kaidtong nagsasawang pagkamoot na nakadara sa Aki nin Dios na huminilig digdi sa ibabaw nin daga, asin nag-agi sa mapait na kagadanan sa kinaban. Nagdara siya saindo nin daing sagkod na pagkaogi, asin sa saindong karahangahan na ikinaginhawa. Idinudusay mi saindo idtong pagkamoot na ikinamoot ni Jesu-Cristo. Ni Jesu-Cristo man sana sa Ama na saiyang pagka-Dios, asin sa mahal na Birhen, sa saiyang pagkatawo. Ave Maria, puno ka nin grasya, ang Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga nin saimong puso na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kami mga makasala, ngunyan asin sa oras nin samong kagadanan. Ave Maria, puno ka nin grasya, ang Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga nin saimong puso na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kami mga makasala, ngunyan asin sa oras nin samong kagadanan. Ave Maria, puno ka nin grasya, ang Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga nin saimong puso na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kami mga makasala, ngunyan asin sa oras nin samong kagadanan. Mga tawong Kristiyano, paghinanyugon ngani kamo sa pag-agaghang totoo nin kalag sa purgatoryo. Diri ngani sa pulmo ang kalag sa purgatoryo, lamang sa mahal na Santa Rosario. Pagka mahihirapon, kanin samong pagkamutan, digdi sa makuring laad, kalayong magabaag. Diri ngani sa pulmo ang kalag sa purgatoryo, lamang sa mahal na Santa Rosario. Ugay mi ay pano ining makuring paglalang, hawak may gibong kasalan, kalag na pinadudusahan. Diri ngani sa pulmo ang kalag sa purgatoryo, lamang sa mahal na Santa Rosario. Tara ngunyan, aanhon pa, magsulsol man tapos na. Nilalaom mi na sana an Dios na talaga. Diri ngani sa pulmo ang kalag sa purgatoryo, lamang sa mahal na Santa Rosario. Kuta na kung igwang lugar, kan buhay pa sa kinaban, ang hawak ning masumbikal, magsulsol ning kasalan. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Ang halton mi na lamang, na sukat kaginhawahan, biyayang mga pagtabang nindong mga nabubuhay. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. O samong mga katood, mga kaugay nin buot, giromdoman nindo lugod ang sakit nin tinios. Birhen, lamang sa mahal na Santa Rosario. Kung mahiling sana nindo ining makuring kalayo, ikatutunaw na gayo kaiyan mga puso nindo. Ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Ari na matagas, ari na luhang magapat, na di sa mata marikdag, tumangis nin pagkaherak. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Kundi ano, makaisi, kung kamo man mapadigdi, kaning sakit na makuri, aapdon nindo kami. Surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Sayod kamong mag-aapod samuya, magpapasurog kung idto na kami gabos sa kamurawayan nin Dios. Ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Minsan masakit na gayo ang kalayo sa impyerno, ang laad na igurano, siring sa purgatorio. Ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Alagad ang kasakitan nin kalag kung mapaduman, dai na paglalaoman, ta dai nin kataposan. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa mahal na Santa Rosario. Minsan ngani kasakitan, sa purgatorio ang ngaran, igwang sarong karahayan, ta igwa nin kataposan. Birhen ngani, surugon mo sa purgatorio, saimong Santo Rosario. Burabod bagang totoo, si Birhen ina ni Cristo, ta iyo ang nakakasigbo kan laad sa impyerno. Birhen ngani, surugon mo sa purgatorio, saimong Santo Rosario. Ngani kuta nang madali kaming makahale digdi sa sakit na labi ngani namamati. Birhen ngani, surugon mo sa purgatorio, lamang saimong Santo Rosario. Sa saindo naghahagad kami, digdi mga kalag, kun sukat na mabalukat nin limos pagkaherak. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang saimong Santo Rosario. Tanganing matapos na ang silot na padusa, kamo pamuraway na nin Dios sa Kagurangnan ta sa langit, sa Santa Gloria, magkagurang man. Awot. Birhen ngani, surugon mo ang kalag sa purgatorio, lamang sa saimong mahal na Santo Rosario. Antiphona. Audivi vocem de caelo dicentem, scribe, beati mortui qui in Domino moriuntur, amodo iam dicit Spiritus ut requiescant a laboribus eius, opera enim illorum sequuntur illos. Oremus. Fidelium Deus, omnium conditor et redemptor, animabus famulorum famularumque tuarum tribue peccatorum, ut indulgentiam, quam semper optaverunt, supplicationibus consequantur, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Dios na makakamhan, Ama nin karahayan asin pagkamoot, nagdara nin ugay sa mga makauugay asin nagtitios na mga kalag, asin itinao mo an saimong tabang sa samuyang, sa sakong mahal na magurang asin kaapo-apoan, sa sakong mga tugang asin iba pa na harani sa mga kapag-arakian, sa mga naggigibo sako ning kalagnon asin halangkawon na karahayan, sa samong mga kaugay nin boot nin mga sakop kaidto, sa gabos na huli sa pagkamoot ko, na pagkamoot mo sa katungdan nyamong ipinamibi, sa nagtios kakulangan o kasakitan huli sa samo, sa mga nagtao samo nin mga maraot na buhay, sa orog mong kamomotan, sa mga harani sa kaligtasan, sa mga nagmamawot nin buhay na makasaro saimo, sa mga nagtitios nin orog kakuring sakit, sa mga kalag na nakakagiromdom, sa mga karapat-dapat na gayo huli kan saindang mga paglingkod sa simbahan, sa mga mayaman na ngunyan nagtitios nin gayo, sa mga kapangyarihan na ngunyan dukha nang sorogoon, sa mga buhay na ngunyan nagpakamsan na kan saindang karungawan, sa mga malipot na boot na ginamit sa saindang panahon na kahugakan, sa mga kaugay na dai naghahanap kan yaman nin kalangitan, sa mga bako nin malipot an puso, na kadikit an panahon na ipinanongod sa pagpamibi, sa mga pasibaya na nag-aaliwala sa paggibo nin marahay, sa mga kulang nin pagtubod, sa mga nag-aaliwala kan pag-ako kan mga sakramentos, sa mga ugali na parakasala an saindang kaligtasan, utang ninda sa gibong mga ngangalasan kan biyaya, sa mga kag-anak na dai nakapag-ingat sa saindang mga aki, sa mga poon na daing paghingoa kan kaligtasan kadtong mga ipinaniwala sainda, sa mga poon kadtong mga daing ibang paghingoa kundi mga yaman asin kaogmahan, sa mga kinabanon digdi sa kinabanon na dai ginamit an saindang kayamanan sa kadunongan sa paglingkod sa Dios, sa mga nagsasaksi kan mga kagadanan nin iba, alagad dai nagrumdom kan saindang rogaring na kagadanan, sa mga dai nagtamo nin kang dadarahon ninda sa saindang paglakaw, asin mga aldaw nin kahorasaan, sa mga magabaton na silot, huli kan mga darakulang bagay na ipinaniwala sainda. Sa mga papa, mga hadi asin prinsipe, sa mga obispo asin sa saindang mga tagapaghatol, sa mga pading nagkagaradan sa diosesis na ini, sa mga padi asin mga relihiyoso sa Iglesia Katolika, sa mga parasurog kan mahal na katinubdan, sa mga nagkagaradan sa langtad nin laban, sa mga naglalawod sa kadagatan, sa mga nagkagaradan na dai nagpakaako kan mga huring sakramento kan Santa Iglesia, sa mga nagkagaradan sa nagsunod na 20 makahuras, sa mga makauugay sa rogaring kan kalag kung umatubang na kami sa saimong hukoman, O Kagurangnan, tawing daing tapos na kapahingaloan ang mga kalag kan mga nagkagaradan na binunyagan, asin magbanaag lugod sainda ang tunay na liwanag, magpahingalo sinda sa katiwasayan. Outcome. Mangadyi nin tolong Ama Niyamo. Ama niyamo, yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang boot mo digdi sa daga ning siring sa langit. sa araw-araw, itao mo ngunyan. Patawaran mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niyamo an mga nagkasala samuya, asin hari kami pagdaraha sa oras kundi agawa kami. Ama niyamo, yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang boot mo digdi sa daga ning siring sa langit. Sa mga kakanon sa araw-aldaw, itao mo kami niyan. Patawaron kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niyamo ang mga nagkasala samuya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ama niyamo, yaon ka sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang boot mo digdi sa daga ning siring sa langit. At sa mga kakanon sa araw-aldaw, itao mo samuya ngunyan. Patawaron kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niyamo ang mga nagkasala samuya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Salve Reina, ina nin pagkaherak, salve, samuyang buhay, kami sa sinipalaon, kaming mga isinikwal na aki ni Eva, saimo nagkukurahaw. Kaming mga nag-aagrangay asin nagtatangis digdi sa daga nin mga luha, saimo nag-aagagha, kaya magidali, samuyang parasurog. Salingoy kami kan mga matang maheherakon, asin si Jesus, ang banal na bunga kan saimong tulak, pahilingan samo pagkatapos kaning pagsikwal. O maherakon, o banal, o mahamis na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, o banal na ina kan Dios. Tanganing magkanigo kami pagkamit kan mga panuga ni Jesu-Cristo. Mamibi kita. Dios, huli kan saiyang buhay, kagadanan asin pagkabuhay liwat, ang bugtong mong aki nagdara samo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Warasan, nanginginig kami na naghohorop-horop kan mga misteryo kan Orog Kabanal na Rosaryo ni Birhen Maria, makaarog sa mga linalaman kaini asin magkamit kan mga pinapanuga kaini, huli man sana ni Jesu-Cristo, na samong Kagurangnan. Amen. Salamat po, Kagurangnan. Tinawan mo kami maray na oras para po makatilipon kami niyan. Ining bilog pong pamilya kan Santos na nag-o-officer po kaining debosyon kan samuyang mga ninuno. Lugod po, Kagurangnan, hinahagad mo ang sa inyo, mapadagos po kami ang kabayan, asin bulong nyo ga ang lambang saro, na dai po kami magkapiriyang iya, na lalo po magdayo po kami ang lambang saro, Kagurangnan. Asin hindi na kami magin marahay samong kapwa, asin sa inyo, Kagurangnan. Tawi po kami nin gawi nin kabanalan, asin kapakumbabaan sa samuyang kapwa. Ang gabos kong ini, Kagurangnan, hinahagad mi sa imong bugtong na Aki, si Jesus, na naghahadi sa kapanahon sa mga panahon. Amen. Sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Maray na adlaw sa gabos.